Ну, число 14 рзы ҳа аусура сааит, ателехәаԥшраҿы сара абжьы арежиссиорс аус зуан. Шьынтан аусура ҳааин, ну, ижәдыруа, иалагеит рҳәеит. Нас досу иҭыԥаҿ дыҟан, иахәҭаз ҟаиҵон. Нас ҽнак, ҩымш, хымш, телевидение амаҭәахәқәа абжа Гәдоуҭаҟа ирышьҭит, ҳарҭгьы ҳацны ҳцеит. Уа абаза аадыртит, убра аус ҳуан. Иналага аибашьра иаанда, Аҟәа ргаанӡа Гәдоуҭа ҳаҟан. Нас агәыԥқәа ҟарҵеит, ателехәаԥшра агәыԥқәа, аибашьра, ишԥасҳәари, ҭоурых ҭызхуа хԥа-ԥшьба гәыԥ ыҟан, сара салан, Славик Саканиа, сара, Астик Саӡба, Анзор Кәарҷелиа, Гена Смыр ҳныҟәигон имашьынала. Ну, Ешыра апозициаҿы ҳцон, аҭагылазаашьа ҳахнеиртә ҳаҟаз убранӡа ҳцон, информациа анаҳҵон, нас Гәдоуҭа иаада ателехәаԥшра аҟны, ну, иаҳшьҭуан ауаа ирбаратәы. Убас ҳалагеит. Владислав Григорьевич ус иҳәеит, аҟазара знапы алаку аҷкәынцәа, акәашаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа афронт кажьны арахь иаароуп ҳәа. Убас иҳәеит, ара еибашьра еибашьроуп, аха аҟазара малугәы иҭахар, нас уаҵәы ашьҭахь еиҳа ԥсыхәа ҳәа. Ну, убас ацәажәара дцәырҵит, аҷкәынцәа ааит, изаҳҭаху ҳарҭ аҟазара, ҳаԥсадгьыл ҳахьчар. Ну, хәыҷык узхәыцыр, уи хаҵароуп ара. Уи хаҵароуп. Џьаргьы ҳцаӡом, абра ҳахьыҟаз ҳаҟоуп, ҳаԥсадгьыл ҳамхьчар, ҳа ҳада изыхьчода, инаҳхьчалак ҳаналалак, усҟангьы ҳшәаҳәап, ҳкәашап, убас аҭагылазаашьа ҟалеит. Нас аҷкәынцәа аестрада аганахьала Резо Чачхалиа, Валера Багателиа, Аксент Агрба, уаагьы ҳаиқәшәалақәон. Аҭагылазаашьа ҽнак убас иҟалеит, Гәдоуҭа иааит. Ну, сара амузыка аганахьала исымаз ахәыҷы Гәдоуҭаҟа илазган, нас аамҭа аныҟәа акы ҳаҽқәан, уаанӡа аибашьра ҟалаанӡа Валера Ҭаз иҩит, ҳара ҳаруаа реиҳабы абри ашәа, уи аибашьра 89 шықәса ҳаидыслара аныҟаз, аҷкәынцәа Гал иҟамзи ҳа ҳтәқәа, нас уи ашьҭахь убарҭ иркны абри ашәа иҩит ҳара ҳаруаа реиҳабы. Уажәы Григорьевич имузеи ахьыҟоу убра ҳбаза ыҟан, Аԥсны аханеижәабжьы. Убра афонограмма убра иҳаҩит. Нас аибашьра ҽнак Гәдоуҭа илеит. Уара, ара шәҩыџьагьы ара шәыҟоуп. Синструментқәа ара иҟоуп. Абри иауазар видео анаҳҵап, абжьгьы, асахьагьы. Гәдоуҭа ҳаҩыхәнан аԥшьбатәи етаж арадио Миллиончик, убра студиашәа акы иман, еизеит Валера, сара, Резо, Ахра Тыжәба, Валера иԥҳәыс лашьа. Убра ианаҳҵеит. Март мза, ну, мчыбжьык абри ажәылара шагыз инеит. Ианаҳҵеит, агеит ҳаҟоу аҷкәынцәа, ҳҩызцәагьы амузыка знапы алагаз, убри астудиаҿы ианаҳҵеит. Убра џьара архиваҿ иҟоуп. Анахь макьана, ну, ишԥасҳәари, уигьы иԥшаатәын, аха нас амзызқәа ирыхҟьаны архиваҿ унеир ҟалом. Ну, уи ҳәарада, изаҳҭаху, уара, игәы шәаангыл, ҳәара аҭахума, аибашьра еибашьроуп, аха шәаангыл абра, нас аибашьра иазку шәаԥхакгьы цәырҵыр ҟалоит, абра шәыҟаз, абра са сыҟоу ҳаицызаап, мамоу, мамоу, уара, Валера, Резо, еилкаау усуп, ҳәара аҭахума, аха аригьы усуроуп, аригьы нас наҟ-наҟ, ишԥасҳәари, аҿар рызҳароуп, досу иҟаиҵоз, уара ушәаҳәаҩуп, сара сшәаҳәаҩуп, уара ансамбль алан аус еицаҳуеит. Уара, нас уажәы ҳарҭ аибашьра ҳацәхьаҵуа ҳцо акәӡам, аха абраагьы иҭахуп, абра шәыҟаз. Ну, ирымуит. Ну, мчыбжьык ашьҭахь, мчыбжьык ажәылара иалагеит. Уа ишыҟаз зымдыруази. Нас ажәылара ишаангылаз егьи уи иаадыруа, ижәдыруа усуп уи, са салацәажәаӡом. Нас иҟалеит абас аҭагылазаашьа, иҭахеит аҷкәынцәа. Иршьу, аибашьра шцоз аплен икны иршьу, уи нас Аҟәантә адырцәы Славик, сара абри ҳҭыжьра гәыԥ, иҭызхуа гәыԥ, ну, мызки бжаки абра Ешыра ахы иаҵыхәоу зегьы еимаҳдеит, ҳразҵааит, ижәбама изеиԥшраз аҷкәынцәа, егьи рхаҿсахьа, убарҭ рыԥсыбаҩ ахьыҟоу аӡәы акры жәдыруама ҳәа. Ну, шьоукы, аа, иҟан, аха нас, ну, ҳаҿын, иаҳзымԥшааит ажәакала. Ну, нас ашьҭахь абра иахьжу егьи ус реиҳәеит, урыск изжоз идыруан аҭыԥ, нас иудыруан, республика, да, абри МРЕО ахьыҟоу, ГАИ ахьыҟоу, убра рызегьы убра иржит, убра ирԥшааит. Ну, исҳәарц исҭаху ажәакала, аҷкәынцәа изусҭада, ателехәаԥшра аусзуҩцәа роума, ашәаҳәаҩцәа роума, акапеллаа роума, аҷкәынцәа, рыздус илшоз дахьыҟаиҵаз гәык-ԥсыкала иҟарҵеит, еибашьуаз еибашьит, иҭахаз рыԥсы сакәыхшоуп, иҟоуҵари, абас аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп.